Tammylt. As cha nel mee son feer mie son shilley foast. Cha nel. Cha nel, cha nel. Ta shoh Illiam, dy liooar kiarit. Kiarit eh? Ta shoh mish, Illiam Radlagh. Oh, ta, ren ny ymmyd. Shen eh. Kanys ta reddyn goll er mayrt? Oh, eh? Kanys ta reddyn goll er mayrt? Oh. Cha nel mee son fakin red erbee. Nagh vel? Cha nel. Oh, ta shen job olk, ghooinney. Oh, feer agglagh. Cha nel mee son lhaih red erbee. Ny pabyr. Oh, bee oo clashtyn ooilley yn bun ta goll? Ta mee son clashtyn mie dy liooar. Cha nel yn clashtyn aym's feer olk edyr. Cha nel. Oh, ta'n clashtyn jeeaghyn feer vie. She. Va fer ennagh ayns shoh, as t'eh marroo nish, voish Rhumsaa nish, as t'eh marroo nish, tammylt nish. Quoi v'eshyn? V'eh, v'eh yn fer va er yn baatey yn Solent. Baatey yn Solent. Lace. Oh, Lace. Ta mee er clashtyn jeh. V'eh. Well, t'eh marroo nish. C'raad v'eh baghey? V'eh baghey ayns Rhumsaa. Row? V'eh yn mainshtyr jeh'n baatey va coontey lesh yn sollan. Oh, right. Dys Nalbin as Bollinack. Row? Bollinack as shen. Oh, t'eh marroo nish. V'eh tammylt beg ayns shoh. Row oo foddey ayns shoh? Row oo? Dooinney mooar toallee, dooinney liauyr v'eh. V'eh, v'eh. V'eh dy kinjagh jannoo feddan. Oh, t'eh, t'eh. Shen yn red. Oh, ta cooinaghtyn mie aym er. Oh. Vel cooinaghtyn ayd er yn skeeal beg mygeayrt yn dooinney ren goll dys yn thie-oast dy gheddyn pynt dy jough, as haink eh magh ass yn thie-oast scooyrit? She, quoi va'n ennym echey shen? Oh, cha s'ayms. Nagh vel cooinaghtyn ayd er y dooinney shen? Oh, mee clashtyn, mee... Hie eh dys yn thie-oast dy gheddyn pynt dy jough, as haink eh magh scooyrit, as honnick eh er yn eayst. Oh. T'ou toiggal shen? Ta mee toiggal shen. C'red v'eh jannoo? Oh, cha s'ayms, cha nel mee toiggal c'red va yn dooinney shen jannoo. Ta shin goll magh dys Balley ny Loghey ny keayrtyn dy chur shilley er yn shenn gaaue shen, Juan Kneen. Ren oo goll, ren shiu cur shilley er yn shenn gaaue? Ren shiu cur shilley? Oh, ta shin goll dy mennick dy chur shilley er, as ta shin loayrt yn Ghaelg ry-cheilley. Vel shiuish goll yn laa shoh? Oh, cha nel. Foddee Jedoonee shoh çheet. Oh, foddee dy bee. Jedoonee shoh çheet. Cha nel monney caa ain, t'ou toiggal? Oh, ren shiuish goll as cur shilley er yn dooinney shen? T'eh ny smoo na kiare bleeantyn nish, neayr's va shiuish ayns shen. Dy licklee dy bee. T'eh tammylt nish. Oh, tammylt nish. Yes. T'eh tammylt nish. Va'n gaaue briaght dty hon tra va shin ayns y heose shen. Row shiu? Va. Row eh? V'eh. Gaaue, gaaue. Cha row shiu jarroodit echey? Cha row mee jarroodit echey, is it? Cha row. Oh, dy licklee nagh row. Ta enney echey er mish foast. T'eh, ta enney echey er shiuish. T'eh. Ta ram biaghey jeant yn blein shoh. Oh, ram biaghey jeant yn mee shoh. Va ram jeant. Va ayns shoh, dooinney ayns shoh, cha s'ayms quoi va'n ennym echey, t'eh well doillee, ta mish myr dooin, as v'eh gra dy row ram traagh as yn aggle. Oh, va shen ayd. V'eh peiagh jees yn, as ta mish quoi v'ee elley, dy peiagh, she, va feallagh voish Purt ny h-Inshey çheet dy chur shilley er mish as fuirraghtyn son tammylt. Quoi va shen? Ta'n ennym echey Kirk, ta mish smooinaghtyn. Kirk? T'eh beaghey ec Ballynagh. Oh, she, ta shen Leslie. T'eh ayns Purt ny h-Inshey t'eh beaghey. Ayns Purt ny h-Inshey. Leslie Kirk, t'eh. T'eh ersooyl ass yn ellan nish. C'raad nish? Ayns Bretin, ayns Thalloo Vretin. O, vel eh? T'eh goll geirinagh ayns shen. O, vel eh? Cha nel eh feer foddey ersooyl, mysh tree ny kiare shiaghtinyn, ta shen ooilley. Va peiagh gra red ennagh lesh mee mygeayrt yn red shen. Row? Cha nel shin er chlashtyn voish, cha nel eh er ghra c'raad t'eh ny red erbee. Cha nel, cha nel. O, bee eh geddyn ram obbyr ayns shen. Dy licklee dy bee. Vel fys eu er Walter, yn braar dys Leslie? Ennym echey Walter, quoi yn ennym? Walter Quirk. O, Walter Quirk. O, ta enney aym's er yn fer shen. T'eh eeasteyr nish. C'raad nish? T'eh eeastagh ass Doolish nish. O, vel eh? Er ny baatyn Manninagh. O, vel eh? Baatey enmyssit yn Manx Rose. O. Vel yn skeddan, vel eh harrish foast? O, ta'n skeddan harrish, t'eh goll er ny tanroganyn. O, dy licklee vel. T'ad goll mooie ec Kione Maghal. O. Shen yn red t'ad jannoo. Raad t'ad geddyn ny tanroganyn. Shen yn red t'ad jannoo nish. Shen eh. Shen eh. T'eh. T'ad geddyn 5 skillin son dozen jeu. O, vel eh? Shen yn red t'ad geddyn. Ren oo rieau gee ad? Ren oo rieau gee ad, ny tanroganyn? O, ta mee smooinaghtyn nagh ren. Cha nel mish er gee nane jeu. Cha ren? Cha nel. Ta tree ny kiare baatyn ayns Doolish goll magh son ny tanroganyn nish. Vel? Cha nel monney baatey Manninagh goll magh nish edyr? O, cha nel monney edyr. Bunnys ooilley joarreeyn. O, ooilley. Ooilley, shen yn lheid, ta'n sleih voish boayl elley. Row shiu rieau er y keayn geddyn skeddan ayns nyn aegid? Row mee rieau er y baatyn? Va mee, o, ta bleeaney er dy henney nish, va mee mooie un oie dy yeeaghyn dy gheddyn paart dy eeast ayns baatey beg. As va mee çhing agglagh mooie. Row? Row tayrtyn veg? Va mee çhing agglagh. As ta un eeast er yn laa shen, mie lhiu. Va mee lesh mee hene yn traa ren mee goll mooie. As va tree ny kiare deiney elley, va mish mooie. O, t'ad marroo nish. Ooilley marroo. Ooilley marroo nish. T'eh. Cha row laik goll er yn keayn edyr? Cha row, va mee çhing agglagh. O, shen yn red ta jannoo orrym's, dy chooilley traa ta mee goll er y cheayn, ta mee çhing. Vel? Çhing dy goll? Dy chooilley traa. Çhing agglagh, gollrish shiu hene. Agh t'eh mie son getlagh ayns yn aer. O, vel eh? Cha row shiuish ayns yn aer getlagh, row shiu? Cha row, cha row. Va fer ennagh, t'eh ayns yn aer, ginsh da mish, tra row eh ayn keayrt ennagh. As v'eh ec Sostyn, jeeaghyn son red ennagh mygeayrt yn sooillyn echey. As cha ren ad jannoo veg rish. Cha ren? Cha ren ad jannoo veg rish. O, t'eh marroo nish. Cre t'ou coontey jeh'n getlagh? O, cha row mee, o, v'eh mie dy liooar. O, cha nel mish coontey veg jeh. O, t'eh foddey share er y keayn. O, foddey ny share er y keayn. O, well. T'eh ny sauçhey er aght erbee. Row fys ayd er Billy Pay ayns Ballalaa? Billy Pay. Billy Pay. O, ta mee smooinaghtyn ren eh geddyn baase ayns yn boayl shoh. Ren? Ta mee smooinaghtyn. Ayns yn boayl shoh? Ta mee smooinaghtyn ren eh. Va enn aym's er yn fer shen mie dy liooar. Row eh son taggloo Gaelg? O, cha row, cha row mee pleadeil monney rish yn fer shen. V'eh dooinney aitt? V'eh dooinney aitt. V'eh mie son giu jough. O, v'ad ooilley mie son giu jough ayns ny shenn traaghyn. O, t'eh. C'raad v'ou gobbraghey ayns dty aegid, tra v'ou guilley? C'raad va mee gobbraghey? Va. Va mee ec yn Cooyrt, gobbraghey ec yn Cooyrt, va mee gobbraghey keayrt ennagh son yn aspick. Row shiu? Ayns yn gharey. C'red v'ou jannoo ayns y gharey? O, geddyn yn reddyn ayns yn gharey. Nagh row shiu jannoo cleighyn son peiagh ennagh ayns Ballalaa? Cha row. Cha row? Ta mee smooinaghtyn nagh row edyr. Quoi v'ayns y Cooyrt ayns ny laghyn shen, row Mainshter Crowe ayns shen? O, cha row, v'eh roish va Crowe ayn, yn traa shen. Ta mee smooinaghtyn nagh row. Row oo ayns boayl erbee elley? Row mee ayns boayl erbee elley? Va mee gobbragh son fer va ayns Ballalaa, Dougherty ayns Ballalaa, t'eh marroo nish. Well. T'eh. Va mee gobbragh ec yn fer shen. Va. Row shiu rieau sheese ec Purt le Moirrey? Va mee ayns Purt le Moirrey, nane er y cheayn. Row shiu? Va. Row shiu rieau ayns Creneash eisht? Cha row mee rieau ayns y boayl shen. Cha row? Ta mee smooinaghtyn nagh vel. Ta mee smooinaghtyn shen. Yn daunsin Manninagh. Quoi? Yn daunsin. Ta mee smooinaghtyn dy row. Row oo son daunsin oo hene? C'red t'ou gra? Row oo son daunsin oo hene? Yn daunsin. Daunsin. Goll daunsin. Oh, cha row mee jannoo monney jeh shen edyr. Cha row. Cha row. Row shiu rieau jannoo cammag? Cloie cammag? Oh, va mee cloie yn red shen keayrt ennagh. Row shiu? Nane jeh'n keayrt ennagh. Cha row mee rieau jannoo monney jeh'n red shen edyr. C'red v'ad jannoo son bluckan? C'red yn red shen? C'red v'ou jannoo ymmyd jeh son bluckan? Bluckan. Ball, t'ad gra, son ball. Oh, c'red yn red shen, bluckan? Ta shen ball. Oh, va mee cloie yn red shen. Row shiu cloie eh ayns y vayr? Oh, va mee, yeah, she, va mee jannoo eh paart dy keayrtyn. As ayns ny magheryn ny keayrtyn. Ayns ny magheryn neesht. Row monney sleih cloie yn gamman shen? Cha row. Cha row? Cha row. Cha row monney edyr. As c'red va ny deiney aegey jannoo er Jesarn tra nagh row ad gobbragh? Oh, v'ad gobbragh er y thalloo, jannoo red ennagh ayns yn magheryn as red ennagh. Cha row laa feailley oc er Jesarn eisht? Row shiu geddyn laghyn feailley ec y Nollick? Oh, va mee geddyn Laa Nollick as va mee geddyn laa elley, yn laa lurg Laa Nollick. Va mee geddyn yn laa shen. Laa'l Steaoin? Oh, va. Ta shen yn laa lurg y Nollick? Shen yn laa lurg y Nollick. Va mee geddyn yn laa shen. As va mee geddyn Jedoonee. As yn Jedoonee, she. Jedoonee. As row geddyn red erbee er y Vlein Noa? Oh, va mee geddyn jees jeh laghyn er y Vlein Noa. Oh, ta ram obbyr jeant ec mish ayns yn magheryn. Ta. As va mee jannoo ram gobbragh ayns yn magheryn ayns laghyn fliugh nish. Jarroo. Va mee ayns yn magheryn stoo arroo. As ram shenn cooat as reddyn ec mish dy coodagh mee hene, er mee hene geddyn fliugh. Va, ta enney aym's er yn traa shen mie dy liooar. Row shiu rieau thannaghey napin? Oh. Ayns ny magheryn. Oh, c'red t'ou gra? Row shiu rieau thannaghey napin? Oh, va mee jannoo yn red shen nish. Va dooinney ayns shoh, dooinney, t'eh ersooyl reesht, voish New Zealand. Va dooinney ayns shoh. V'eh gobbragh marish yn aspick, ayns yn garey, as ren eh goll dys New Zealand. As t'eh ersooyl, v'eh ayns shoh lesh shilley, eh hene as yn ben. Ta mac jeh'n Gaaue Doo, Johnny, Juan Kneen, ec Ballaugh harrish ayns shen, as t'eh gobbragh da'n aspick. V'eh, v'eh. T'eh ayns y garey. O, t'eh, t'eh. Quoi va'n aspick ayns ny laghyn shen? Va ben ennagh ayns shoh voish Rhumsaa cur shilley orrym as cha s'aym's yn ennym ec yn ven shen edyr. V'ad cur shilley er shenn fer voish Skylley Maayl, t'eh ny lhie ayns yn lhiabbee ayns shen shey ny shiaght bleeaney. Vel? Ta'n ennym echey Caine y Lord, ta mee smooinaghtyn. Caine y Lord? Caine y Lord. As cha nel yn fer shen, cha nel eh son fakin red erbee. As t'eh shey ny shiaght bleeaney ny lhie ayns yn lhiabbee. Shen yn red va'n ben shen ginsh dys mish, voish Rhumsaa. As vel eh ny s'aa ny ny shinney na oo hene? O, well, cha nel eh son geddyn ass yn lhiabbee edyr. Vel eh ny shinney na oo hene? O, t'eh ny shinney na mish, t'eh shenn dooinney. Shenn dooinney nish. As cre'n eash ta shiuish nish, Harry? Cre'n eash ta shiuish nish? O, ta mee, cre'n ennym t'ou gra rish 80? 80? 80, 80. As ny smoo na shen? As 84. 84? 84. Shen yn ennym. O, ta shen eash yindyssagh, ghooinney. O, ta shen, o, ta shen, ta ram bleeaney ec mish ayns yn seihll nish. Cha bee yn lheid aym's noadyr. Cha bee. Vel enney ayd er yn dooinney as t'eh beaghey nish ayns Rhumsaa, as t'eh enmyssit Danny Caine, voish Purt ny hInshey? No. T'eh beaghey ayns Little London, Danny Caine voish Little London, t'ou toiggal. O, shen yn, va mee pleadeil mygeayrt, t'eh ayns Rhumsaa. Vel? Yes. O, dy jarroo? Cha nel eh son geddyn ass yn lhiabbee. O, cha nel. Cha nel. T'eh doal. T'eh doal, cha nel eh son fakin red erbee, no, no. Row enney ayd er tra v'eh ayns Little London? O, va enney ec mish er yn dooinney shen mie dy liooar. Dooinney coar nish, yn dooinney? She, she. O, ta mee er ve pleadeil lesh ayns Rhumsaa ny keayrtyn. O, dy licklee dy row. Ram bleeantyn nish neayr's va mee cur shilley er. O, dy licklee dy row. O, cha nel eh, t'eh shey, t'eh shiaght bleeaney ny lhie ayns yn lhiabbee. Shen yn red va'n ben ginsh dys mish, yn ben va cur shilley orrym. Cha s'aym's quoi yn ennym eck, cha ren ee gra ennym edyr. Ren ee ginsh eh dhyt? T'ee yn, v'ee ayns shoh laa ennagh lesh shilley orrym. Foddee she 'neen Danny v'ayn, ta 'neen ec y thie. Well, o, shen yn ben v'ayn dy licklee, shen yn ben. Cha ren ee gra quoi v'ee hene edyr. C'red va Danny jannoo ayns Little London? Row eh eirinagh? O, v'eh, va ram thalloo echey ayns Little London. Thalloo? Cha nel eh thalloo mie t'ayns shen, nagh vel? Cha nel. Cre v'eh jannoo, freayll kirree? Oh, v'eh freayll ram kirree. Ram kirree echey. As va dooinney beaghey ayns Skyll Maayl, ayns yn boayl t'ad gra Orrystal rish. As cha row peiagh erbee beaghey marish, as ren ad geddyn eh laa ennagh er y çhiaghtin, ren peiagh ennagh goll dys yn thie, cha row eh son geddyn ayns yn thie, as v'eh ny lhie marroo ayns yn thie. Well. V'eh beaghey, cha row peiagh erbee beaghey marish. As va ben ennagh laccal, va ben çheet as cur shilley er, as yn traa v'ee geddyn ayns shen, v'eh marroo. Va'n jishag echey mwyllar. Mwyllar. Mwyllar, va'n ennym echey Corleod. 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 Va'n voir aym's ruggit ayns y boayl shen, ayns Orrystal. Ayns Orrystal? V'ee enmyssit Killey. Killey? Killey. Oh. As yn shenn, enmyssit Brad Killey. Oh. Vel cooinaghtyn ayd? Oh, ta mee cooinaghtyn, ec mish, ec yn fer shen. Row fys ayd er shenn dooinney enmyssit Billy Bow Wow? Bow Wow. Billy Bow Wow. Ta, va fer ennagh beaghey ayns Skyll Maayl, v'ad gra Bow Wow rish. Cre v'eh jannoo eisht? Oh, gobbragh mygeayrt boayl ennagh ayns shen. Row eh dooinney reagh? Oh, cha row. Cha row. Row monney Gaelg goll ayns Ballaugh tra v'ou uss aeg? Oh, va ram sleih gra Gaelg. As va daa shenn dooinney ayns Ballaugh, as va booa oc mooie. As v'ad laccal geddyn, va yn booa currit mooie dy geddyn paart dy jough. Yeah. As va daa shenn dooinney ayns shen, as va nane jeh'n dooinney laccal geddyn yn booa stiagh ayns shen reesht. As va moddey ec nane jeh'n dooinney, as ren moddey goll geddyn yn booa dy cur, geddyn stiagh, as va'n fer elley geam, "Cur porrys jee, cur porrys jee," va'n fer elley geam, shenn fer elley geam rish. Yes, ta enney mish ec yn laa shen mie dy liooar. As row yn mummig as yn jishag ayd loayrt yn Gaelg ooilley yn traa? Oh, v'ad loayrt Gaelg mie dy liooar. Nagh row shenn ben beaghey ayns yn thie ayd ny lhie ayns y lout? As nagh ren oo gra rish, "Vel oo goll dy jannoo yn çhymney?" Oh, va shenn ben ny lhie 'sy lout, as va mee geam rish yn ben shen, "Vel oo goll dy jannoo yn çhymney?" Oh, ren, oh, v'ee geddyn keoi agglagh. Yeah. Cha row ee coontey monney jeed. Cha row, cha row, cha row. Vel cooinaghtyn ayd er y shenn ben ren geddyn ooilley yn argid voish dooinney, as cha ren ee cur clagh er yn oaie? Oh, va enney mish er yn ben shen mie dy liooar, as ren shenn fer ennagh goll mygeayrt, ren ben echey marroo, as v'eh goll mygeayrt dy cur shilley ayns yn ruillick, as ren eh geddyn yn ben va poost dys yn fer ren ee geddyn yn argid voish. As v'eh jannoo red ennagh ec yn oaie echey. As ren eh gra, "Gow royd nish as cur clagh er yn çhenn dooinney ren shiu geddyn yn argid voish. T'eh ny lhie ayns yn çhenn cheeill, sheese ayns yn çhenn cheeill, as cha nel yn clagh hene." Ren ee roie, oh, ren ee geddyn mooie ass yn ruillick, oh, ren ee geddyn mooie, cha ren eh fakin monney jee. As ren ee cur clagh er yn chied dooinney? Cha row clagh hene er yn dooinney ren ee geddyn ooilley yn argid voish. Vel cooinaghtyn ayd er yn dooinney, shenn dooinney, v'eh beaghey mygeayrt Ballaugh, v'eh enmyssit Billy Bellows? Billy Bellows. Ta, ta mee smooinaghtyn dy row. Va kishtey kiaullagh echey. Ta enney mish ec yn fer shen. Ta. Oh, v'ad ooilley deiney creoi ayns ny laghyn shen. Oh, v'ad deiney creoi. V'ad giu ram jough. Jarroo? Oh. Cha row yn jough feer costal 'sy laghyn shen? Cha row. Cha row. Cha row uss son giu monney jough. Cha row mee rieau giu monney jeh'n jough. As va mee giu bit beg jeh'n red elley shen. Yn stoo jiarg? Yn red jiarg. Stoo ginger. Va mee giu ram jeh'n red shen. Ta shen stoo mie. As va'n dooinney va freayll yn thie shen, v'eh ayns yn thie ayns Skylley Maayl. Cha s'aym's c'red ta'n ennym echey, yn fer shen va freayll yn thie oast ayns Skylley Maayl. Yn Mitre? Yn fer elley, yn Mitre elley, cha nel yn thie shen ayn nish, t'eh jeiht. Oh, well. Va'n dooinney, yn fer shen, as t'eh marroo. As cha s'aym's c'red ta'n ennym ec yn fer shen va freayll yn thie nish. Oh, cha vel mee toiggal er yn fer shen.